Ya, masih bersama kami Sanggar Paku Baham. Ya, masih bersama kami Sanggar Paku Baham. Masih bersama kami. Ya, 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 ya. Masih bersama kami. Biarlah hanya di dalam mimpi kita saling melepaskan rindu. Biarlah hanya di dalam mimpi ku cumbui bayangan dirimu. Mataas ang pato, mamuro ka pa sa. Memang skill, masalah. Engkau telah mengerti hitam dan merah jalan ini. Ada hanyu, plato. Ayah, dalam hening sepi ku rindu. Untuk Oke, oke. Santai, santai, Kang. Iya, gini. Iya, oke. Iya. Jadi siapa ya? Barana, sa abis saya jadi siapa? Ang sa uma, ang may dahulu. Kunin, gere na, nakakain, tinira dito. Ina ai. Hindi na siya ai. May pet ko sa nga. Lumayo ko ba? Sa daw, sa daw. Hanyu matapos sa pulo. Ada. Ada. Ano ko na? Ano? Ano ba? Aku wala ku sa paro. Iya, aku mangan sangu. Kuman dahulu takam kamariay. Rami-rami. Puang kuman. Aku pala kung nampak mo. Baho. Iya, ano yung ko? Aru. Puang sa rami. Hei, Ben. Ada gere ku, kung wala ba ku? Ada po ah. Kung wala ba ku? Ada sa. Talo ka. Basa ku, wala ba nu? Ada para keluar. Ang tanah darurat. Mangkok. Apo. Ay, sa manore pakai kain lap. Ala, ala. Pakai sapuluh. Dere, dere pa daw. Ya, sa hanyu iri ho malap, sa barang na ito. Yak, gebetan kua. Nan iso. Ha, nanan niya, pekat behu, ah. Ani pas akan pertama. Dere, kiri pangule. Ayo, lagi ni. Dilarang masuk. Pertama kali dalam hidupku ini, diam hatiku mengagumi dirimu, bahkan menyayangimu. Selalu dekat-dekat dirimu, tak ingin pisah. Aku rin, aku rin tayo. Kita pemuda. Ay, aku security, kau pengamanan klasik nih. Kay lang siri dan Robin. Kamu suruh ayo, tapi ada natutuy. Coba di sini kabar-kabar. Ito, yan naman yung dalawa. Jadi karena kami sikat, kami urak na, kami. Ikat anu, idol, anu, anu to, ay? Kami mengenai adat. Cerita. Pakai itu pakai masih. Maawe. Masih. Pakai adat. Oh. Tulisan karo tau berhenti mau urak. Kamera. Ayo, friend. Oke, masih bersama kami. Kami mau makan dulu, ya. Ya, mungkin record teman-teman. Ya, mungkin saya sebagai kepala ini susah. Ya, masih bersama kami. Masih bersama kami di channel. Beta nangiling hanyu. Guys, aku dipet. Dipet, boy. Yes. Kan karen. Iya. Satu. Ya, sukses selalu buat Mbak Dewi juga ya. Sukses selalu ya kepada pimpinan Arut Media, Mama Elsa. Halo, Mama. Wara mehre meo. Wara mehre piri. Kebaya ala tu ba. Ya, ini punya banyak kelainan di sanggar ini. Ya. Dan Mbak Fitri. Kau begitu berarti. Rasanya ingin selalu Pama luwu takam isa awat keraba hawe panari kunen palu wahai kaisa. Aku bereng ngerai rai awat nere babai, sikang mula. Berlanjut. Kakatna kuluen punak, inumukat ni suku, hayo ke paknaun nagungan rak, kami ngala pacalot na pangantit nupu, ya, ya. Inamukkan pangkan nubi, gutuk rumuk ngitung subak dintung tanan kumang ingat putak mansi sadia. Hata ita takam koyo hete. Dalam coyo mo. Ayo. Gutuk ciup nyati mana mong elana. Inamu kante bumabu. Gutuk rumuk ngitung subak ditung kanan ku mengingat putak manjiwa. Iya, ini bagaimana? Chumpi wayu salapat wayu, palit ira sa tangkurara. Kami ngan sa salamat para halu andi nang kuat-kuat. Ena, mahana, si probata na. Naun naka karo. Na, tuwe, wahawe. Hayu, palu sakala. Palu ngalap hayang, pakai dia kira ku. Tot mabus. Puang padi takam mayu barang banyak barisan Tuhan Yesus. Lalang uyong, tagyari ang sariya, ini, ini. Eakulan arok. Aku sa pahinga, karasa riak hahinga, aru lah. Kaya mo aku nyala mahinga, piu sa. Sama ini jua. Tulak aku miripune, miripune mata madumpuk dayu. Ea ulun aku mawine, kude hayang sapuang payu. Mula aja sangan ri aku. Aku pada engka dayu. Mau ya iti anri pasukan miedap kuna. Lagi isa. Hoi. Lagi. Mayu. Ateni latu baganti, ateni anri dikit cibabuhat. Abay depit nan. Miate. Kami anak main HP, berselingkuh jalan terus. Kabalian sudah capek, tenggorokan terasa haus. Jadi kalau aku ingat kurunen, ya, hamen berarami, sa haut na artine kami, hingka artine penari sanggar na istirahat dulu, neu naun palus artine mungkin ana pakat puntal naun die. Au, cao barak ni, apa ya? Sa haut mengawali rangkaian kegiatan takam pada pagi hari ini, terutama haut ngenei rombongan calon pengantin upu, sehingga haut takam kadinung maharung hang pelaminan dan sekaligus menghibur suasana takam hang kaiyat iti. Jadi hindra lagi kami ngantuh terima kasih. Dan ketika saatni die kami memerlukan, da naan kami nerau. Iya. Lalu selanjutni hang die pangalupa pada ngantuh puji syukur ma Alatalla penente Tuhan, daya atas kekuatan kesehatan sa naanyu sehingga 22 iti. Udi iye ngantuh terima kasih ma jajaran keluarga isa mempercayakan kami neu ngenei acara takam hang andrau iti. Dan perlu kami informasikan bahwa sesuai kesepakatan keluarga bahwa acara iti namulai jam 10 nien dan amun takam sepakat, artine hawang kesepakatan keluarga jam 4 iru luput. Tapi amaru dia kada untuk die hampe kariwe kamalem, namun kemarin hampe kemarin tau seluruh. Airu artine, tapi harapan takam memanfaatkan waktu seefisien mungkin. Nah, iru. Dan perlu pada kami wara bahwa rangkaian acara hawang rangka pemenuhan hukum adat iti, hanye iru die akan melaksanakan ibadah pembukaan. Udi iru takam masuk hawang paner adat, naan paneran adat. Udi iru, udi paner adat, ketika naan kesimpulan, takam melanjutkan ma iwurung jue. Kemudian akan palus ma igunung perak. Kemudian bayar hukum adat dan terakhir turus tajak. Nah, iru artinya rangkaian bayangan, rangkaian acara sa karang tampil takam hang kesempatan iti dan kepihuan takam masuk ma acara demi acara sa haut nawara kami rumien, maka takam akan mengawali katuluh rangkaian iti anri takam memasuki atau memulai dengan ibadah. Sa akan naikkan daya here majelis jemaat dan terima kasih hadir dan ibu pendeta pada hadir, sehingga kesempatan iti aku atas nama keluarga kedua pihak menyerahkan kegiatan iti ma pihak majelis jemaat dan atas pelaksanaanni kami ngantuh terima kasih. Waktu kesempatan kami ini. Narime sahuan acara pemenuhan hukum adat ialah biasani naawali anri ibadah singkat terlebih dahulu. Dan hang saat ina, kami selaku jajaran majelis sa naan hang jemaat GKE Karawahin Lagan manyarah sepenuhni huang ibadah ina ma ibu pendeta pelayanan hang jemaat GKE Karawahin Lagan, hanye iru Ibu Pendeta Emi Gemini Kristenti, S.Th. Hingka awal hampe luput ibadah ina kami nyarah sepenuhni ma hanye. Taati waktu anri pulingan kami nyadia. Terima Hang kaiyat yena untuk pelaksanaan sumbayang dan takam menggunakan liturgi sumbayang pemenuhan hukum adat Dayak, hukum adat perkawinan. Melagat untuk pertama kali takam menggunakan liturgi bahasa Maanyan. Jadi sambil-sambil amun naan bahasa campur-campur, jadi harap maklum lah Indonesia dan Maanyan, pada sameh paajar ina. Ineh ambah pulaksanai, mara takam mampersiapkan atei nelang punuan takam. Takam akan masuk hawang sumbayang. Ungkup Tuhan, takam menyanyi hingka Kidung Jemaat nomor 392, takam menyanyi bait isa pertama anri judul Arai Mihewu. Sumbayang takam hawang rangka pamanuhan hukum adat piaduan Iri Habanu anri Pandeta Siska Pingami Ani, S.Th., saat ina barlangsung hawang pangakuan bahwa pangarawahan takam hanye iru Alatalla sa ngulah langit anri tane. Alatalla sa nyanyari upu anri wawei nimpan tau itamelum panadarangan, jari kaluarga sa patut bujur sasuai kabahumenni. Damai kasanangen pi takam katantuluh sa hawi ina hingka Alatalla Ambah, Iani sa tungkan Yesus Kristus, anri Roh Barasis. Amin. Ungkup Tuhan napersilakan maharung. Mara takam mampamai doa syukur takam ma Alatalla, takam isa hawang doa. Ambah kami hawang surga, itati kami suntup sama hang pidudusan ahi lelunu isa barasis. Kami nawat ma hurmat ngaran watnu daya ta Lengan Alatalla pakai takam hang kaiyat ina aku ngalap teka kitab Amsal pasal 24, ayat sa ka-3 hampe ayat sa ka-6. Teka kitab Amsal pasal 24, ayat sa ka-3 hampe ayat sa ka-6. Aku membaca kenalehan. Dengan perencanaan engkau dapat berperang, dan kemenangan tergantung pada penasihat yang banyak. Salamat ulun isa nyanrengei lengan Alatalla nelang maliharani. Amin. Ineh ambah pulaksanai isa nasinta daya Tuhan takam Yesus Kristus, kurang labih sekitar 230 juta taun naan populasi satua isa bertahan hang dunia ina, udi iru here satua ina galis rupuh. Daya ternyata hasil penelitian, salah satuni adalah dehere puang mampu dan puang kaule menyesuaikan anri cuaca isa kajut, misalnya bahasa taati ekstrem, ade bercampur. Pulaksanai isa nakasih daya Tuhan, kebijaksanaan atau pengetahuan hidup sangat-sangat dan paling penting napakai daya takam hawang pamelum takam, dan panai menyesuaikan diri anri setiap keadaan wuang pamelum sehingga takam tau mampu bertahan. Dan daya hikmat iru pada takam tau mampartahankan hubungan sosial isa maeh hawang penah-penah masyarakat takam. Nah, ineh ambah pulaksanai, jari partanyaan ma takam, inun hubungan nas takam hang kaiyat ina anri acara takam sa nalaksanakan takam saat yena, acara pamanuhan hukum adat perkawinan Dayak Maanyan. Takam ngampamai laku doa syafaat takam. Die na hang poin ka-5 naan doa Laku Doa Ambah. Takam akan mambacani, mangucapkanni hang akhir pangucapan doa syafaat die. Takam isa huang doa. O Alatalla Ambah kami isa batata huang kerajaan surga, kamulek kami hawi ma pidudusan-Nu barasis. Kami ngantuh syukur dan hormat dan terima kasih ma hanyu, o Tuhan, tagal ahi sinta lelu-Nu dan pada berkat-Nu huang pamelum kami. Kami tau nampalus inun sa maeh sa jari rencana huang pamelum kami, bahkan kami percaya bahwa inun sa maeh sa patut sa narencanakan daya kami iru pada bagian teka rencana Tuhan. Daya rencana Tuhan bukanlah rancangan malapetaka atau rancangan kecelakaan, kude rancangan damai sejahtera ma setiap ulun sa senantiasa setia dan mengandalkan hanyu, o Alatalla, hawang pamelum kami katantuluh. Ambah Siska, Ineh Siska, keluarga teka pulaksanai kami hi Iri, Tuhan pada memberkati katantuluh, katantuluhni, Tuhan, hawang penyelamatan, hawang perlindungan, dan hawang pemberkatan Tuhan. O Tuhan Alatalla, inalah laku doa kami, kami nyarahkan katuluhni wuang ngaran anak-Nu Yesus Kristus, Tuhan sa haut ngajar kami ilaku doa Ambah Kami. Ambah kami sa wuang surga, ngaran-Nu wuah sa barasis, ware karajaan-Nu hawi, kabahumen-Nu jari, ngalut nu'u kala hang ambau langit, kala hie pada hang ambau tane. Kami manguta sukup ma andrau yena. Kamulik ampun panan kahalaen kami, kala kami ngampun ulun sa basing hala. Ada tamai kami hawang tingkes purija, kude sanepah kami teka isa murun, daya wat nu naan karajaan, nelang kuasa, pihante mulia, palus kalalawah. Amin. Ungkup Tuhan, takam akan nyarah parapah takam pi Alatalla. Teka 2 Korintus, kitab 2 Korintus, pasal 9, ayat 7 hampe sa ka-8. Tiap ulun harus ngami manyu karelaen ateini, ada hanye ngami anri maweat atawa tapaksa. Daya Alatalla sinta ma ulun sa ngami anri sanang atei. Alatalla bakuasa ngami ma naun berkat sa penu jubung, nimpan naun saratang naan kawan inun sa naperlu daya naun, lika naun sagar bakalabihan, nimpan ngulah ala maeh nelang baamal. Mara takam laku dua, kapiuan takam nyarah parapah takam. O Alatalla Amah kami isa hawang sorga, hanyu puang nahan anaknu kude haut nyarah hanye ma kami katantuluh. Nimpan hang hanye kami narime ala katantuluh isa patut ma kami. Kami hamen nyarah parapah kami pakai Alatalla. Awat Alatalla narime dan mamberkatni nimpan bariran pakai pelayanan hawang jemaatnu Tuhan hang ina. Kami pada nyarah katantuluh pamelum kami, ekat ma hanyu o Alatalla. Hawang ngaran anaknu Yesus kami ilaku dua. Amin. Takam nyarah parapah takam, sambil manyanyi teka Nyanyian Ungkup nomor 75, nomor 75, Tuhan Sinta Dunia Yena. Nah, seling musik. Pangutusan anri berkat Alatalla, ungkup nalaku minri. Alatalla Amah, Iani anri Roh Barasih mamberkati, nyingu, malihara, anri nyaga nyalindung takam. Alatalla sa pamalelu sinta nansukup takam anri kaaraien, anri kalayiru takam kainam miarai hewu hang sa parunah hang dunia yena, anri kaiyuh pamelum isa kalalawahni. Amin. Kasehatan, kakuatan ma kami katantuluh, neu kami pada, ngami kakuatan nampalus kagiatan kami hang erang anrau ina, dan hampe keuni pada, kirani kami ngami kakuatan, kasehatan dan kaselamatan mitah kutaen li utensa akan nanikmati kami same-same hinu die. Kami nyambut berkat nu Tuhan, ucapan syukur, hawang Yesus kami berdoa. Amin. Terima kasih. Lalu napersilakan takam. Masak mana? Nah, hanya sifat umum dan khusus. Supaya itu tau kembali tetap memasuki ruangan, memasuki ruangan. Oke, tetap. Nelang inang amah, berkumpul. Labuh ku iti wi. Partama ku, saing yalam ruyu Allah. Tangan kawan aku samula nyurung tabe, tangan kawi ku ke ngatur samah. Nyurung tabe aku ma naun kula hengau, ngatur samah aku ma naun kadang kansa. Ware takam tanggai tangan, ngamuan hukum sadi, baka kawi tingke tangan, nangun adat pura. Iru lihat ni tinien. Balalu hang naku tinien yang ni hau tajau indeng siburan nala harung. Lu tuak kali peritan sidadah. Bojon balek botol lihau. Ngere akeh piru, kaba lagi. Iya, ya ada, puringi ini. Mamani tau lagi kaweh bangun. Ya, jadi iru artini hawang basa watni, ya, artini hanye pagi unakeh nangat, nyalahni, daya haut mangaleh ma hawi ni. Teku ni sa haut iru tumak. Tapi takam artini iru sebagai formalitas takam mamasuki hawang acara pemenuhan hukum adat dan cara mufakat supaya menghasilkan suatu kesepakatan hawang pakat kuntang payu pada takam sangat itati. Tapi kami hang sangat itati puang ngulek bahasa, sa huni bahasa dia ni. Puang kami nganti bahasa watni, kami artini nyambung watni ru. Artini laku paragunung hare tika asal mula, kia laku tutur lawi hare tika mula hebu. Sehingga tau naan berkumpul hang anrau malem iti. Waktu dan kesempatan aku sebagai anak tangguyungan menyarah penuh, artini mikrofon ni ma pungkui wakai jaka penekur lagi. Waktu dan tempat kami persilakan. Terima kasih dan selamat penah anrau. Ini yuku tak. Murah nu eleh ahik ni takap. Nah, jadi basingkir aji haiti haut hampir kali pasasar para wari, ya ulu di ngume gatah pada haut. Kemudian anak sa aku dua di sana, jaka ni ada sakali ni. Nah, jadi aku hang sangat ina, hinengan tuu maaf ma takam katantuluh, tapi hawang segala keadaan. Tetapi yiru leh demi takam sa haut belabuh, apa pun yang terjadi, takam tetap nampalus. Nah, amun hanien papire jenyarat ni sa huni natampalus itu takam, kami teka amun ayau tukang bukuyu wakai panangkur lagi. Artini khusus ni hinengan tuu terima kasih. Baik teka jenyaran majelis jemaat, pendeta isa haut nampalus hawang acara ina nien. Teka rombongan sanggar haut mengantarkan takam ma hawang acara ina. Udi hang penah-penah ina naan kawan mantir adat, mantir epat pangulu isa, ma kawan rombongan, para undangan dan sebagaini, aku hinengan tuu terima kasih. Na amun hang kesempatan ina, inun isa parlu napuntane daya aku. Sabanarni amun aku ru kai pun tau paner. Da inun aku pun tau paner, daya dia inun sabab aku nanterau, aku ngukuyu wakai nangkur lagi. Artini aku nanterau ineh amah pulaksanai katuluh. Yiru da api puang kamampuan kami. Api puang kamampuan kami hawang nampalus rencana. Tapi kami ru sa ekat tau marencana hante. Sijaka kami mun tau marencana, eru ma kaiyuh nampalus. Tapi puang kami kaiyuh nampalus, tatap kami nerau kawan pulaksanai, kawan ineh amah, kawan bantai rawi ruak tumpungan tutup tungan rapat pirak. Supaya kaiyuh nampalus hawang inun isa nakabuhumen daya kami. Na amun hang kesempatan ina walaupun kaliru eauku, artini kami hang lewuan yena. Dan kami na puang pada amun hawi eau ulun kadinggau bakai kabungut kami. Naan kawan pulaksanai. Di udi ye, aku nomor 5, nomor 6 anu upu. Nomor 7, hi Ine Pila, eau aru adayuk. Nomor 8, buh puang kaiyuh hawi pada hang kesempatan iti, pihak banyak ya ru. Pada masih bujang. Hanye ru, pada huan ubeng tabah nyawa. Jadi kami balu iru naan balu, pulaksanai upu. Ku iru naan hi Amah Edi, iru pulaksanaiku sa upu. Teka kami balu. Nyau naan, buh tau sakarasa ka ulut, oh, kapan niru lewu anu, pembawa acara ru na atiai karasa, oh, iru keluargaku, keluargaku. Dan die ni pada tau, ibarat artini, iru ialah hingka hi amah. Dan udi ye hingka ineh Siska, here iru naan ni pulaksanai here pitu. Pangatueh ni sa matueh ku ineh Siska. Budi ye naan hi Amasela hi Kendro. Puang nyinggung atau ngantuh. Hene kawan ina ambah pulaksanai maupun tabari wangah. Tapi kaleuku hingka janyaran aku pun sika pangkelitar aku. Kawe sakawan latu. Nah, termasuk iru sa pangeseng acara iru nien. Amun antuh iru sainran senrehat mahi. Pulaksanai, iru kawan pulaksanaiku pada. Iru isa na puntane jaku ang sa antina dan neu nampalus hawuang papaneranku iti, iru pulaksanai dia kami, baik hingka aku maupun teka ineh ni, hanye iru kami mohon anri hormat, ma pulaksanai kami hi ambah Nini teka harara iru nien. Nah, pertama, tau sa hene puang kataru, artini hie sa hanye iru. Dan dia inun hanye ru pulaksanaiku. Dan dia inun hanye ru pulaksanai ka daranganku. Nah, maka ada sebab iru, liau here nien hanye merangkup tuan katuluh iru, dan dia tasarah ni, ma be saut di iru. Yau ni dia sa kami rueh, ratu atau sarah ni. Tapi iru haut naantuh nien, aku mohon anri hormat iru, kale aku ada akna kakawal bangun kiaranku. Jadi, terima kasih, dan nina aku nyarah ma pulaksanai kami di ama Nini. Huan hampe 70 amun. Jadi, amun nien, wantit ke ineh Siska. Namun ke ineh Siska, kasahi ineh. Narangan di ke kamar, bubanak rueh katu bulu, iru ineh, ku iru ineh Bidir. Jadi, ari, naun tabari wangah, ati hi Bidir. Artini, aku pakadinung, aku pakataru naun, aku nahu rusak mate. Pada urang matei, balalu udi hie, balalu hi Maunda, hi Sunda, iru ama Lume, bula pangah, iya here aru hai puhakwa uyari matei, hi hami. Aku ngantuh pulaksanai, ineh Lume. Ayu awat karawah sawe saturunan kawan antuh kuru. Hei. Huan. Hei. Dami huan puang simat aku hei latu bujur aku kala yau nien. Aku artini donok rai rueh kayu do kulit bujur. Pang ku mau artini inun niru. Pang aku menduhau sesiru bujur. Tetapi sa posisiku ru masih pelampuk. Pang himat aku hei artini mengiyakan katuluh perkumpulan nina. Amun here huan galis umpama here menurut here arti ingka here naan, kalau ingka pihak ineh Siska lagi, silakan here paner. Belum aku ru, kaliru dulu ni. Hei. Puang himat. Dia lain kono artini. Hei, ini lain bau. Ari. Jadi aku menyarah ma here dulu dia sama mata kamu masih sekala. Jadi lahan kala hang lewu here masih sekala ina. Jadi amun hang konoku masih sekala iti, ekat aku nanti inun sa here sebab penduduk ne galis suat menurut kanyu. Pangkat saun paku ari tiba latu ini. De aku hi kakah ye mate aku lagi haus. Ni, jari rama cakabat keluarga latu tapi aku pada pakataru. Balalu ialah hang iti, balalu here ineh ye, balalu hanye iru antuh nirunen, balalu wuah nyamut di ineh, balalu elok di kakah Ades. Jadi amun menurut wita aku, balalu abat here rekenan latu. Kawe rekenan latu here. Dia rekenan kepercayaan here nampalus neu perkumpulan takam hang ina, aku puang tau nampalus iru. Balalu bahasa aku ekat paner. Daya amun aku nyenrengei, jajaran keluarga iru nien memang masih rama sa huan bapaner. Tapi daya sesuai anri ajuan hingka pemanduan acara iru nien, takam lu puang sa balalu mempersingkat waktu, tapi takam mempergunakan waktu seefisien mungkin. Yau pembawa acara dan sekaligus pada yau ama Siska selaku tuan rumah takam kesempatan niti. Jadi amun ngitung hingka tutur tunreng hawuang keluarga, memang kalau aku ti hang lagan nina boleh dikatakan ru pendatang. Pendatang, tapi kalau hi ineh Buyung sa daranganku sa naan ha iti pada memang bakeluarga sa anri katuluh pengantin iti, pengantin wawei. Naan sangkutan keluarga. Jadi aku pang mengingkari dalam artian ni mun naan kesempatan niti, walaupun aku secara pribadi ni memang puang asli ulun ha iti, aku pang menampik untuk bapaner. Nah, dan pada takam haut karengei iru nien, hingka keluarga iru nien, bahkan hingka hi ama Nini, hanye selaku keluarga dekat dan hanye selaku tundung tueh rare iru nien, haut bapaner, haut ngejarah kawan katuluh keluarga, baik iru hingka hi ama Siska, baik iru hingka hi ineh Siska ni. Nah, berkenan hang wuang pemikiran ineh ambah tata pulaksanai katuluh, aku laku maaf, tapi pada inti ni kami sini itunti dulu ma pihak sa hang hadapan ataupun ya mohon maaf habadik here. Pak itunti dulu makai maksud dan tujuan here hang kesempatan niti hawi hang penah-penah keluarga takam hang kesempatan niti. Kira-kira panerku tika siru, aku ngantuh hene terima kasih. Bos, artini anu. Nah, balalu mun aku ini ialah pejuat ina, memang hanya pakarohan artini daya artini ha iti naan wulan mate andrau penah-penah keluarga ina ialah ma kami musuke pada huan paner. Nah, balalu iru. Nah, balalu hang kesempatan iti pertama-tama aku ngantuh selamat penandrau, salam sejahtera ma takam katuluh, dan puji syukur ma Alatala pada Tuhan sa tetap ngami kekuatan kesehatan ma takam hampe saat ina. Artini kesempatan ina ari takam karengei paner jaka isa jaka rueh telu hampe epat. Artini nutup surah tentang iru. Hatan hingga takam tau hang kumpul hang andrau ina. Dan aku pada agak basurah butit, artini sehingga aku tau minri dan paner hang kesempatan ina. Kami ina, kami ipulaksanai naan ulun enem. Kami ulun enem iru balalu pangatueh ni Muring, bulu karueh Semi ineh pengantin upu. Udi iru impala, udi iru ineh Midu, udi iru aku, udi iru hi Buntut. Naan anak ambahku sa pangatueh sa dahulu iru bangaran hiat. Ha ina abat nu dia anu ama Elpin lai bara. Takut here hampe nang ka sepeda dia iti itu pun panerna anti magalak. Amun ka aku ha iti here sinsuit iru mo kakah aku Amara. Amun naan hi Amanju, hi Cus. Pada iru purus wali pamatang usbah iru hi Amarinto aru pada hanye anu, Hider amun naan bulu iru aken tueh hi aik ama Habi pada iru wah aken dia haut dia kami. Balalu aku iti bulu maaf iti anu ambah anu, bulu aku nangalis tika ina midu dulu, ingka ina hampi dulu. Ha bula leiti ha iru pulaksanaiku hi anu hi ama Dede. Ni bulu udi here ama Dede eri, bulu here ama Anju, bulu here mama ya Amara. Bulu lu ari ai artini hi ama Habi de. Ni ka takap. Balalu paner nu ama Dede dulu. Terima kasih. Bulu aku bulu laku maaf ma takam katuluh. Inun aku keye daya hang perjalanan dari huni. Memang lawah pang kabrahe nu mantan pacar ni tulo. Rama uneng teri. Dainun bubungan de aware mun kota orang teri. Miring lalat. Main uneng teri. Miring lalat miring ni. Kamu pang dasar mare bulu. Nah, makani kalau semakin anu ni kabare kalau bangte. Kalau ina aku pada laku maaf, apa pertama engkau ada ampi pada ni. Daku te sa lekanan aku hawi, kami hawi. Aku bersyukur lekanan ni takam bulu lekanan tau kumpul habak ina. Nah, di atas pahawianku ina, sebenar ni apa ang berbahasa seorang sa pakarasa. Tetapi hawiku ina dasar hawi, tapi hawi ina. Atau kapala panani, kamungkinan here pada karasa. Inun sa perlu nganu takam puang pada bulan ni. Belum pandai ku ekat kira. Terima kasih juga. Desa Ronggo. Jadi Desa Ronggo ina memang cukup menyedihkan. Lagan. Arti ni sawit raraba. Tahunan malu warungmu. Dasar main pakai ngalap bibit. Jadi, pihak kami maina, pemain lain. Ya, ulah tu mengingat janji semalam. Arti ni ngarasa barang kami iya. Biar hau di negalis ngaku 17 taun umur. Kalau memang hau kuang sa zaman rapui ulut ni sebagai rapui. Apalagi tadi masalah selingkuh sana sembarang. Ada anak putih. Tapi nah, ini sarana perselingkuhan di barang iru arti. Kude ekat ni. Mamaku Kades Unen. Dan hati ini tutur tundeng rihit juran juris kami hang kasampatan andrau malem iti. Tarueh ni. Arti ni nyeru anu lepi hatu. Tapi puang saguntung. Da inun da puang guntung ngeku da masih naan pursuali pematang asbah ni iri kanu ne nyepan panai runen ala iru uras ni airu nin. Arti ni baik hingka hi ini ampi maupun hingka hi ama ampi dan aku iti hingka ama ampi. Dan aku perlu nyajarah keluarga kami hingka ama ampi. Inu lubat aku tau andri hi runek ini naan. Ini sebelum melanjutkan atau kita coba baca pasti nanti pembatalan lagi ya. Apabila nah, jadi takkan ada yang tertutup. Kalau lu kamu. Halo. Sampai kau ni. Aku mawadi? Oi? Kita ada sama. Tanam. Akan tetapi bulu ekat hampiran buka pintu. Jaka die tau maka utang tajau, balalu gere kami kihu bayar. Aku paranu lagi, jadi kami ulun sanggar paranu cerita ni, kan? Iya, ini tamam, dan jangan tersisi nak, dalam mangurat. Ya, ada sumelong neleng, sumelong neleng, patang belok, masalah baranu, baranu. Coba los lah. Nisiadik telai nono, waleng kain pengemudi lading ku mangalo arbatang ngono. Dan bapak belok ni hau. Dan bapak belok pakai je nanti apa ni hau? Belok mana? Mana boleh usa belok usa? Oi. Kupit usa belok. Lilit ni, siapa makasih. Nila mahadit. Ala, hape mahadit umak, usa ka, bro. Jadi usa lilit pang belok usa na ba? Ihai tamu aputak, underang ni tapian, ampe kami balai natak ni waruga talaga. Nyama tumpung ringi trini, nyang manci junyung muluk ngora nyujuk ngedang semai. Are atai teka manawina pamaralo sa pangaso ngo ayo samot kami kebaan re isari mutaki. Lagi kita kembali nak. Nah, ada saya lah satu. Hanyu raunen hut puang anu kayat nen panguma sehingga wale ini bakri beti. Puang hanyu puang sanggup kai sabangun. Hai. Ya, panas kira-kira. Hai. Ya. Kain batik, kain batik, kain batik di dada yang celana robek di jemuran. Sungguh gadis banyak yang cantik, apa boleh berkenalan? Halo bang, ribut dulu nih bang. Gini abang cuma tadi nyala kalau itu. Bilang segini pun kayaknya was-was. Aneh bang, aneh. Kalau kita kemana nih? Nung erang ding ume puang maka takam ngantara amat kita tapi takam ngantara putiri wurung jue kairu aneh? Hiya, lanjut dulu pelaksanai. Awat riak dulu kita leh. 1, 2. Geser maina ina ni hanye. Hiya, hanye. Up. Stop dulu. Aneh, ngeru. Hiya, awat nanti teh hanye maina. Ari wangun ni pulaksana, suba dinung matueh. Tuweu. Ai, aneh pehi kuling hanye dinung ku. Iri pulaksana lah. Dami na dinu-dinu hingka rite ina. Kawe dinung hingka potongan wulu ni, iri hingka potongan gisu ni, hingka potongan engu ni. Hanye salah isi na lagi kakira. Ai. Tatap lain. Kawe kakira. Jari aku pasanuti ika hanye dulu deh pangantin upu lain da kami nak ngantara ma hanye. Jari aku nak patau sa mutus nikah memang taksir ni aneh. Aru naan hawe papa miak amiru naan. Hiya hawe dia. Hiya. Cek, cek. Ai, aku ngakira. Cek, cek. Terutama aku amen nanti ngaran nu lagi kan. Mun nangin itu kan, dia kerasa lain atau nu kan? Laura. Laura, iya, ngaran ku hi Angga. Ya. Pak Ari selain kita memang kok. Amun aku yang mesti pengen. Ari, ari tu maharap itu sa anak. Rengei nu. Hanyu kan baya ine nu ane. Jari itu, makasih ma hanyu tu haut melahirkan bidadari secantik ini. Secara tua pun, amun hanyu ini haut. Eh, nuntu hanyu puasa tu, yuh sa, anak telu tu, aku tu. Ayu, kira ku. Wah, kalau aku pala kita. Apa? Kira ku na. Ini. Ama ka, au, kira na anu, aku kira, au, kira na ya. Kira aku pala na. Anak kupang memakan aku. Hala, hala. Anak kupang memakan jambu, memakan jambu dari sembilan. Andai kau jadi pacarku, akan kugendong sampai ke bulan. Mayu iti kalau kakah ngiri. Iya, kalau anu karet mudah sekali palu ngiri. Hai. Iya, takam semempol. Kawe tata hanye sa iri haut nanti. Iya, kerasa na nasional ridut-ridut ni. Lain. Anak lain. Hari ulah, amun dia lain pada pun batawakal. Aku membasmi nemu kaya lah. Ya, jari ina nah aku mula aku ini. Ya, yu maharung dulu. Awe anai, hanye apa na? Terus menyelesaikan na secara adat. Ayu, belum pa aku, anu? Ai, kataguran. Iya, aha. Tau saya na basa Manyan? Hai. Nah, puang bisa sih. Saya juga nggak bisa. Itu aku na dasar sekeke, amun tau bahasa Indonesia. Ari aku na belum puang bamasker, kude puang malu, kira aku na. Ya, amah ku corona harus kebutuhan. Corona ru kopi, rokok, nasi. Ya, ru kebutuhan takam welum. Iya, hanya. Wah, ini kan yang itu pakai tahu. Oh, orang Melayu mana? Oh, orang Melayu mana? Ya, iya. Orang mana kalau boleh tahu, Dek? Iya. Orang Lagan. Nah, orang tumpuk Lagan Jawa, Dek. Kalau semenurut lo. Iya. Inun sa tu ada letter dari lelaki waktu. Andi ri udi ipalai na nama de. Sorry. Turunan Cina, ha? Barat mau ya. Baru kira aku, anu, aku nanti ngaran na. Barat turunan itu, dia ngaran. Kalau boleh tahu siapa nama adek ini? Iya, kawe, naan sudah nyut-nyut der, amun kala anu, anang konsep-konsep ni dia haut tutukan batik ni ru, naan kakira tata. Ari inek mahi, hanya aku lagi ngurus ini, kawe menurut nu. Hai, ai, yau sa aku kakira nga na eh. Gawi. Ya, makanya itu sa ku hobi. Harung na tata, yai, ina lagi ni ma apa na. Aku nyelesaikan ini lagi inun ngaran. Naun na kataru sa belum eh. Aku are tu kai mi hayu lai, ai. Bagu kai, kai itu ma ine halebu, ai. Inun mula aku ine halebu, inun masalah ni ine. Ai, hayu, iya nang dre. Ai. Iya nang dre. Oh, kataru sa iti. Ang pipi ina na. Ayu, iya, ayu, mira, ayu, mira. Ayu, ayu. Ada nyu. Kira ku iti naan hengau, mana na, ya, mana. Nah, amun si katenga hanta hanyu butit na. Kakira ku hanyu na 60, hanyu 55, nah, sama lah. Beda 5 kilo, ai. Hanyu baya taulu iti, hanyu baya tatanga bujur, ya. Aku nyarah ma hanyu rayu babujur iti, ada hampe nungkau ya ulut na kakira. Bulu wurung inun, tanya ni pulaksanai amun lain. Hai, apa usah? Ayu, kabatari pihaknya dulu. Hai, baju ni dinungkus sameh iti. Iya, kawe tu. Wah, Kasien Lamung. Hai, hai, wah, naun. Iya, naun sa inek-inek, naun sa jama-jama iti ni. Puang malu, biar Kasien Lamung, kala eau lagu Ahmad Dhani, eau komandanku, cinta ru bisa bertepuk sebelah tangan. Kan kairu ni. Iya, jari aku amen nanti kami hingka jarang neka iri pulaksanai. Hanye sa lain ina calon pendamping hidup nu? Himat sa lain iti. Sa lain ina eh. Iya. Kira ku hampa karena kajut mehet lengan ku. Iya. Jari mulai tabe dulu naun rueh. Iyai. Hanye puang malu andi Kasien Lamung harung. Hanyu pulaksanai, de kami ngantara lagi wurung inun kah. Iyai. Ini itu tuh ma iti dulu. Iyai. Au tamat, hiai, kenalan tu andri calon nantu nu tu. Ai, tawang ni. Hiai. Amun lah hanyu takut ni, bro. Ila wahai, wahai, aku tutu ilaku ma. Di ko amin uti tuti, samulen mangusik sungkai don ko yang mumpun podong. Ay, hala, hala. Di kotang ceng uwe ruwe, samulen mangusik sungkai don ko e mumpun podong. Ngeto anak kurung duwe, tire tali lawai bulau ngesor anak kurung tiok nge. Mundur, mundur sa hanyu, hanyu mundur. Ya, hanyu mundur ma wading, hanyu mundur ma wading. Hanya, nah. Jari pulaksanai, kakira ni na hingka enguh ni haut ina kakira aku hanye sa lain, lain kira aku ina haut. Hiai, dia angka hani ien lain tau. Hiai, jari kakira anu kawe, kan hanye sa wawei na andre-andre nu hingka kariwe nien. Ya, ari, hingka kariwe nien, hingka kaya kan hampe kariwe na ari. Hanya. Jari aku nunti, Gaha, upu ina ganta hanyu ma lewu. Gaha. Gaha, inun hanye na manteh sa mangupi? Manteh. Manteh. Jari hingka kauni ajar hanye na manyusu haut lah. Ya, susu lenteng ru, maksudku susu enak ru. Iya, hingka kauni hanyu menyusu haut, ajar lah. Iya, taduh mante, hiru iru tau ngulah ma. Iya, iri anuni. Jari artini hanye sa kakira wawei, upu iri jari pendamping hidupnu. Hingka taati sampai kalalawahni, sampai mambatur iri. Cek satu dua. Hanya, ya, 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 hawat. Ya, ini seringi terus ini kemudian ya, ya, pun itu itu seringi. Rimut-rimut, mare, rimut-rimut, mare. Dah selesainya ya, nah. Dan hanyu tinggal hanye ini dengan penuh kasih sayang ya, hanye ni. Artini aku dengan sebuah lagu ya, aku anggaplah tataku ina menyanyi ma hanyu tata lah, ya. Bukai ti lenganni, ya, ada nakihi lah. Bila lenganku ya lengan kiak kekek kete lah, kira pada ina kai uma ulun audisi tau puang, mana kira ku ya maka ulun narime, ya, seorang nak. Ya, bukai ti. Jadilah pasangan hidupku, jadilah ibu dari anak-anakku. Are ya ni gelisah ma puang kayak, ya, ini apa karet nyetet. Iya, ya, amun kayak kabe awat deh. Inun, inun singa aku lagi. Amun nga model hanyu ti. Hiai. Jari kenala pulaksanai, dinungnu lah puha amau nane. Sa awe dinungnu marai andri upu hamuka ari. Marai hanye na dinungnu. Berbahagialah naun banantu upu ina, pulaksanai, amun naan pare lampu halagat na. Berarti upu ina iya neun. Iri, mailak iya. Kang malu iru tanda kisuh lah. Hiai, jari iru lah tanda sika wuang ateini, dari lubuk hatinya yang paling dalam. Iri artini ru aneh. Hiai, jangan takut mati lampu. Hiai, tetap terang. Hiai, jari lanjut aneh pulaksanai, takam ngatet dulu aneh, die takam nepuk di dulu aneh. Ya, beribu-ribu piring bertatai, hanya satu berisi nasi. Kini jodoh kalian sudah sampai, Tuhan Yesus memberkati. Pakia naantara kami na lagi kakira, ni suan kami tuan paling. Simpan kami sameh kilang anta. Hiai, nantara bana iru. Hiai, inun kakira ni tumpa ni naan. Terima kasih. 1, 2. Mas, ada penjual ampal kah, Mas? Hiai, jari artini inun kabana wana andri. Hiai, aku haut pakataru hau kaba ilau ulun. Ina naan muta ulun pakayu igoreng. Hiai, jari aku na Mas, kami na masih naantun ti iri. Manan anu, inun padu mamantiran here umum kanang haji. Hanye sa kakira ina barang antaraen naun ru. Antaraen naun ru. Hiai. Amun kakira hanye, hiai, wara hanye, amun kakira lain, wara lain ni ti. Aku, amun kami ninung ina, jaka ngintur ialah surat kaya kawan here lain nilai dengan manuk tidak dikuhun kaya ni. Jari ni sabab iru balalu puang diri yang terus nilai. Jadi sabab iru balalu kami lagi ibadah ma naun. Kami tak kurang ngambil kau katira mengutara gunung perak kopi batu paramata. Oke, silakan kedua belah pihak ni, kami arah iring ka itah kawan here. Jari kami sulit ibu lian riak rayu rumah na hamenu ti aneh. Hiai, kira hajat naun inun sa penambah maksud nampe ngamuan gunung perak na, hiai, hajat kekar naun inun kakira. Terima kasih. Amana, aku mau peringatkan gunung perak ini. Pertama, ialah anak kami Siska iti, anu, anak kami sa karueh. Sa anak kami pertama matei. Lalu anak ki Siska ina adalah anak kami sa karueh. Dan hanye ina, selagi hanye halus, sakit tarus. Pokoknya saubat, suntik tarus, sampai halus mahingan itu kan. Lalu aku dia pure. Antu, ada kata ulun tu, puang kataru kabel. Kena tu ya aku, amun hanye die tau sakulah, kalau bangun dulu. Lalu aku ya aku tau nak ada untuk kahaba anak berangan kalau bangun dulu. Ya aku, nah, atuh mundur, atuhanku sanggar. Ngalap pengantin upu, wayah ku nairing andri tandrik tampak andri wadian sanggar. Ya upu. Iya, sa atuhanku. Terus gunung perak, kirai, atuhanku. Terima kasih. Ya, itulah tanda kebahagiaan. Oke, jari, hoi, iya, naun ina awat, naun mana dulu. Hanyu sa hanye, iya. Hoi, awat naun nepu gunung perak, suan here nandrik nampak ngalilik ni ti. Hoi, kala rueh ini, hiai. Sa awe naun rueh dulu. Iya, silakan dulu. Amai hanyu, Big Boss. Artini umpe suhu, kala ineh Wati, Siska iti, memang kami artini inun iru antuhku sandrueh handi ineh kami andri amah, niye urut artini sahindraan. Kakah here andi kakah kami ulun panani. Jari, apalagi taati magin riet lagi. Daya inun kala hi amah Siska iti, iti bubuhan bulau. Daya aku, daya ani nu, aneh si ya ma hi Diro. Yeru sabab artini bulau, daya iti ru artini narangan iaku hi Mimi. Jari, hang kesempatan iti, bulu aku artini puang artini daya Dewi tau liwar pana yaneh. Nganyu artini inun iru ngaranni, semacam gambaran inun arti Gunung Perak hina hang hadapan takam katuluh. Aku akan nganyu gambaran ai. Amun sadi Gunung Perak na makai wadian bujur. Amun taati ya takam na makai wadian sanggar. Jari aku ngantuh hang ina aneh. Iti artini naan jukung artini inun iru ngaranni, naan sangku. Sangku. Nah, hawuang naun rueh nyungkat, nya jukung pamelum iti atau bahtera rumah tangga, kan tu hene. inun iru ngaranni lumak. Isa hamen nebu. Bahkan ta artini hang hebu yiru tau tabalik. Daya ape kehet lumakni. Tapi isa, amun naun rueh artini tau mapakat, tau patategei tangan, pakakawit pising ngane, tau artini saling artini pengertian, otomatis biar kawe hanteni lumak, biar kawe hanteni inun iru nya lumak nebu, artini bahtera rumah tangga nana atau jukung ina iti puang sagar tabalik. Daya inun, daya naun rueh sameh-sameh mapakat, berarti naun rueh tuu sameh artini kalaawe supaya naun rueh hamune hang jukung ina hampe artini dermaga isana. Ya, amun ialah artini Siska hanye erang kaulun pendeta, mungkin hanye karasa kia Suluh Perai takam. Dah wuang dunia ina penu anri pieng dunia. Ada naan rueh angka isuk ngatini bawa naan piraai dunia takam iti. Bulhie iru wuang tiwi hingka atini Alatalla penantai Tuhan mayaruk nang die basarah iru ati kabat natini hingka sangku hampe latu weah buka kawinanien taringit-taringitan wa duit titi wa andi lilit iru atini ekat tau aku nganyu gambaran ma naun rueh. Die kale aku runian aku puang diwi tau lebar panai puang kairu. Ekat iru gambaran ma naun rueh. Balalu hang ina hengau ku ite kaine puk amirue ina die. Maaf atini ma atini sahi Siska sebagai orang ulun pendeta. Puang daya latu dia yiti. Semula adat takam hingka mula sadi. Takam harus natini nakaruyak amirue ulun. Hie put natini latu. Ya, andi mahengau silakan. Banjar kurut titi inang-inang weata inan iri mudi amirue alang mahunang matuk alang wa bidi. Kurut titi inang-inang weata inan epu mudi amirue alang mahunang matuk alang wa epu. Mudi mapapuru wulu matuk malansikan mudi mawila wulu matuk malur muluk. Ya anu, soal anu, naun iya ta persilakan namun dia sini ngeliling Gunung Perak na lah. Iya, telu kali nu ngeliling. Berkait dengan dia. Ipa pepepe puya unre rak ngamawatang nyaraka. Ya, dari keluarga ini rumah ngeliling dipersilakan. Ya, kawe sini rumah ngeliling puang masalah. Patmolom trovalo, tabedu akali malo, pungasam purakuha, tabedu akali malo, basaranta basama. Hey, oh, hey. Gagat na kolo et kena, inyam porat na de sayon. Jari unak kusuk ni kalau iri da ni hiai. Nah, alai yun. Pabujuran mu na. Hiai. Jari hie nang rueh hie taka telu hanyu ta. Nurah hanyu. Ara, kami atini ma atini duit kina. Ate palat sama. Iya. Ayo, sitere na balanya asal ada nakuta, iri duplah. Amun nakuta pemerintah tak kamatai ngula duit. Are, putung palus na anu ya. Pas kulat mangsa kari ti hari uran kulat-kulat, hari laku sabar. Iya, hingka berakhirni wadian bulat kami ina, berakhir pula perjumpaan takam pada kariwe ina neh. Jari terima kasih ma here keluarga sa haut. Inun ngaranni. Nu, sa aku hewu kate ku bilang. Hiai, wahai-wahai terima kasih kami haut naami kuta ukat. Hiai, artini iru. Hie ineh amah tutu mama pulaksanai hamen kasungu lagi karinung tanya kinsai kami. Lengan riak lengan kisuh kami. Hiai, aru. Hiai, naan big boss kami hingka sanggar. Inun ngaranni ari. Tapar kami, kutika Sanggar Pakumareh teka Desa Tampa. Hiai. Anengan tepatni hang lapangan hijau ru kami latihan, di lapangan futsal neh. Hiai. Jari ilu pada hie sa hamen uma latihan persilakan, uma latihan baya kami. Tiap anu inun iru. Tiap anu Kamis, hiai. Sekitar jam 3 pada uma latihan. Hiai, hie anak aken, hiai, hamen uma pada nanya ngisai puang malu, puang jari masalah. Hiai, tanpa dipungut biaya. Hiai, gratis asal kole nanya. Hampe kariwe. Artini, kami na hamen papan balik dulu lah. Hiai, hamen permisi ma napidu rumung ramai pabe wahai. Awat riak pulaksanai. Kenangan isa sangat berarti ni ma takam katuluh. Secara khusus ma karueh calon mempelai dan pada hampe katuluh anggota sanggar, Sanggar Pakumareh Tampa. Hiai, takam berbahagia kiu ngulah kenang saat ina iri. Ayolah. Ya, lihat sini. Apa lagi? Ya, main lomba. Fotografer siap? Ya. Ya, lihat sini. Tak, belum. Amah Mido, kamu ya, Amah Mido? Ya. Ya, Mama semuanya di sini. 1, ya, oke. 2. Karena calon mempelai berbahagia. Ya, gaya bebas kali. 1, 2. Iri Habanu. Latu bulu takam ina bu naan buku ni. Ayai mula pang segar buah. Kalau terakhir na minta ni dami hala patuk kena bupang jogi kena ye. Jadi judulnya Pemerintah Kabupaten Barito Timur, Kecamatan Karusen Janang, Majelis Hukum Adat Desa Lagan. Alamat Jalan Ranggapati, RT 02, RW 01, Desa Lagan, Kode Pos 73652. Surat Pemenuhan Hukum Adat Dayak Maanyan. Iya, ini kan udah jatuh selapik. Iti khusus na tanggung ngade kau po. Nyeru hukum kebenaran 12 real, duitnya nateli 160. Hanya naan surah takam taun 2022, puluh real ye. Bisa takam kumpul untuk kairu. Taun bulun puluh rueh ru. Engkau majelis jemaat. Ketua majelis. Balalu die pangulu adat di mepulu. Mengambil perempuan nama Siska Pingamiani menjadi istri saya. Saya berjanji akan mencintai dia dan memelihara dia, baik dalam suka maupun dalam duka, dan tidak menceraikan dia sampai akhir hidupku. Saya nama Siska Pingamiani, mengambil laki-laki nama Iri Habanu menjadi suami saya. Saya berjanji akan mencintai dia dan memelihara dia, baik dalam suka maupun dalam duka, dan tidak menceraikan dia sampai akhir hidupku. Jika terjadi perceraian, siapa yang dianggap bersalah, baik pihak laki-laki atau pihak perempuan, akan membayar denda dan gandang kawin sebesar kepada pihak yang dirugikan. Harta yang kami peroleh selama berumah tangga dibagi dua. Tetapi jika kami mempunyai anak, harta tersebut menjadi hak anak. Anak yang ditinggalkan sebelum mereka dewasa atau berdiri sendiri menjadi tanggung jawab bersama. 4. Jika kami meninggal dunia, harta yang kami peroleh selama berumah tangga dibagi dua, dan ahli waris kami masing-masing mendapat sebagian. Tetapi jika kami mempunyai anak, harta tersebut menjadi hak anak kami. Kami melanggar perjanjian ini, kami bersedia dituntut sesuai dengan undang-undang yang berlaku di negara Republik Indonesia. Foto, foto. Ini. Iya. Ya, Bang, masuk sama macam dia, ada anak yang mana? Ini pun kena. Iya. Apa dia, Tom, dia dah ada tu. Salanjutni, ahli waris pihak laki-laki. Joko. Dari sebelah sana, Pak. Ya, Ro, anu. Pak Joko, ya. Kena anu. Kena foto. Tetap, anu. Tetap, nah. Ya. Arilah. Lagi-lagi kau. Ari ngulah, ya. Ngulah, anu, orang medsos. Ngulah ma medsos. Salanjutni, ahli waris pihak wanita. Ya. Haut. Bala. Hari bakit ka masama? Haut. Mate epat. Haut. Mate epat. Pen, pen, ninang pen, pen. Pada. Ya. Hanya, mana ko? Bilang agak. Dapat para mapang kuman, ya Allah. Ada, ya, ada masalah, Bu. Ya. Habi, habi, haut. Habi, goda. Oh, iya. Abi, aku, ini aku dah. Nale, nale. Baru dia sinun. Ha, buja hanyu. Hari. Iya. Ini kenapa kau nak silakan jadi saksi? Nah. Upu iri. Hari bahaya, kenapa kau nak? Coba mau main. Rela. 3, 5, 6, ya. 3, 5, 6. Ale, kenapa kau jadi saksi? Boleh nerang bahonor. Iya. Kau pernah bokeh, itu baru beli wane. Iya, Ari. Yan. Ruampulu. Mana duit halus? Ano? Kaya siya. Ena kasi din po. Kamu asa duit? Kurang. Kurang. Kurang mungkin. Palus hanyu nulis ngaranku, Pak Ersa. Umpama yalah utang, lain kali ku bayar. Ya, murid kami sadi, ang mangarawah ini kami. Jadi haut mampu jadi pengurus. Berarti ini seorang kamu tuh. Haut. Cap dulu. Cap dulu. Cap. Buat nunurut piti. Kaina, buat siben puluh ruwei. Ya, merokok. Kayak rendah, no? Biar kesian. Biar kesian. Ya, langsung, ya, tutup, ya. Langsung, langsung. Iya. Ini Iri, demi hobo buat. Ya, sip. Balik. Ya, 1, 2. Ya. Ya, sip. Tahan. Ya, sip. 1, 2. Tahan. Salah. 1, 2. Ya, 1, 2. Ya, mantap. Tahan. Ya, sip. Kita juga sudah hampir malam. Ya. Belum, belum. Sekali lagi, sekali lagi, Pak. Ya, yang sini. 1, 2. Ya, sip. Maskernya, Bu. Lepas maskernya, Bu. Foto-foto. Karena sekali lagi, siap. Mata acara sangat mengatakan takam bertanya. Ya, mantap.